Kevi hau la Niepuu pezie, uko keze di Jihova tshe shü di a bu kecha puo chütuo mu siro. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Haleluya, haleluya. Mha peteko pethe pelhou shü mu rüguo ze tuoyakezha kekhrie n cu kepfü Niepuu Jisu. Tsiedo ha rei hieko bu n rüsuo laliekevi, no puotei hau pie hieko tsükeshüko la, thetshe therhu zapu zayie pete pie n tsüya we. A Niepuu, no tsiedo ha rei medo ro, no japie hieko mia puo puo kecütsü, hieko mhatho therie nu thela ketso, no se di medo kemhie chüliecie. A Niepuu, tsiedo ha nuo n kituo, n ketho die phrüshütuo, Niepuu, no japie puo tsüshücie, Ruopfü bu puo kechu chüpfü di, puo bu n die phrükeshü ki, kekuo rei ngu salie mu, kerünyü peteko bu n kinu theja ngukelie chüliecie. Siro Niepuu Jisu, n nuonuoko ketse tsali chüpie n zapu chütie. Niepuu, no uko pfheko rei lieliecie, no sidi za pipie uko tsüshü di, uko bu uko pfhe nunu rei n zapu chü sa vokelie kekuo rei khapie uko tsüshücie. A Niepuu Jisu, siro nuo n kituo, tsiedo ha n zapu chüshüketuo peteko nu, a Niepuu, no puo khruohishücie. Puo thachü peteko nu rei no n kekuo pie puo kekuo chüshü. A Niepuu, o, haleluya, no ngumezhie di, o, Niepuu Jisu, n kekuo pie puo kekuo chüshü di, puo bu n dieu pupie se di, n nuonuoko kieshülieketuo peteko nu, no puo mhodzü rei di puo chathalie, puo khruohishü, Ruopfü pie puo kechu chüshü di, puo bu n dieko pie se di, n nuonuoko va chüshüketuo peteko nu, medo kemhie nunu chüshülieketuo, Niepuu no kekuo khapie puo tsücie. Kepu kerünyü chü voketuo peteko nu kekhapie medo kemhie nu shülie. A Niepuu Jisu, o, hieko kevi kekuo jü mu, tsiedo ha kerünyü peteko bu rei, o, theja ngulieketuo no kekuo khashücie. A Niepuu, no thedo kevi pie hie nuonuoko tsüshü di, hieko bu puorhei kekreikecü nunu n rüsuoliekevi, no puotei hau rei pie hieko tsükeshü la n pezie, mhasi mhale rei pie hieko tsükeshüko la n pezie we. Niepuu, tsiedo ha themia kekra rei hieko program hauha meho batuo, no kemeho pete bu rei theja ngulie, rünyü batuo, rünyüshükecü peteko bu rei theja kesa ngukelie chüliecie. Mha peteko therie nu thela ketso, o, kekhapie medo kemhie nu shülietacie di, Jisu kekuotho za nu n ki cha mu hie mezhie melo shüte we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Jihova tshe. Tsiedo uko lesson nu phrüketa mhodzü keze di kethezie pie Niepuu tsüshü puo khe. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Tsiedo pie se di uko lesson chükeshü Mathi thuthe 7, khuso 15 nu 20 ketso. Uko diebo chükeshü sü, khuso 15 pie se di uko diebo chüshü, mu a uko peteko la phrüshütuo. Puo tsau, puo si geinu puo bo sikelie. Siedzekesi ketijüko gei nie ki reiliecie. Süko tekuo pfhenei se di nieko ki vorzhie. Derei uko nutsa we mia tekecü socie kro puo zo. Uko si geinu nieko uko silietuo. Mia zohu bo geinu khubesi rielieya me, morei kikhahu bo geinu chiedesi rielieya me? Süsütuoi, si kevi kheko puo si kevi vülieya. Derei si kesuo kheko puo si kesuo vütaya. Si kevimia puo si kesuo vütalie kenjü, mu si kesuomia puo si kevi vütalie kenjü. Si puo si kevi vülieyakemo kheko vi pie mi nu shüwaya, süla uko si geinu nieko uko silietuo. gave me hope, you made me whole at the cross. You took my place, you showed me grace at the cross where you died for me. And his glory appears like the light from the sun. Age to age he shines. Oh, look to the skies, hear the angels cry, singing, "Holy is the Lord." And his glory appears like the light from the sun. Age to age he shines. Oh, look to the skies, hear the angels cry, singing, "Holy is the Lord." Siedzekesi ketidzüko gei nie ki rheiliecie. Süko tekuo pfhenei se di nieko ki vorzhie. Derei uko nu tsa we mia tekecü socie kro puo zo. Jihova tse we, tsiedo ha shierei, uko bu die hau geinunu Niepuu die kepu laliekevi puotei ngukelie peteko la, die tsa khakeshü hau medzi di, hau geinu mhatsa kekreikecü thetha keze di mehokeshü chütuo. Uko diebo nu nguliekecü, siedzekesi ketidzüko gei nie ki rheiliecie, idi uko ki pushü. Kimhie di u ki rheilieta, morei kikemhie di süu therhielieta, morei süu siedzekesi ketidzü puo za kecü kikemhie di süu silieta. Uko chü morokesuo mu chüliekevi süu, kuokelie nguliekevi süu, Niepuu chathau medzikelie, Niepuu chathau chü zekelie geinu, kuokelie nguliekevi, ketholeshü uko ki pukeshü, mhatsa kropuo keze di mehoshütuo. Mhatsa kerieu, Niepuue ketho die nunu u chathaya. Cheli 119:105 nu pushükecü, n die a phi ki mituo puo zo, mu a cha la kezie puo, si. Uko kezei nu, mhapuorei se mo di tuo vo liro, süu kekrülie, morei kede dzo reilie kevi, süu peteko rei si. Derei, mi kezie puo, süu se tuota liro, teizei gei zo shierei, u chau ngumetsülie di, uko tuo volie kevi, peteko rei sikecü kemhie di. Kepele rüve cha hau nu, Ketholeshü dieue u phi ki mitu puo zo shie. Mu süla, Niepuu dieu bu u chathayakezha hau, we hau medzi di lhoulie morosuokecü, uko sikecü ngulie. Timothi leshü kenieu thuthe 3 khusokhu 16 nu. Ketholeshüu pete Ukepenuopfü kinu haphra par zo. Mu süue kepetha la, mia tahita rhoketuo la, mia chü peviketuo la, mu mia kechüpie ketho zatie sülieketuo la rei sa, idi mia dze vi la zo, idi pushü. Ketholeshü hau, Ukepenuopfü kinu haphra kepar die hau, haue mia chü pevilieketuo la, kekrütaliekevi nu rei u chathashüliekevi, we vazowatuo kezhüko nu rei u chü kemezhü sala, kemezhü lashüliekevi die puo kecü, uko sikecü ngulie. Mhaca kenieu, kepushü kenyü mhaca kenieu. Puo thuo, puo ruopfü nunu, kenupu di u chathashüya, idi Ketholeshü pu. Romiako leshü thuthe 8 khusokhu 16 nu. We Ukepenuopfü nuonuo chülieketa, ruopfü bu thuo u ruopfü ze keza puya isi. Uko Ukepenuopfü nuonuo chülieketa sü, Kemesa Ruopfüe u ruopfü ze di kenupu di u chathashüyakecü, we se puo viekecü, puo vietakecü, sü u chathashüyakecü, uko sikecü sü ngulie. Mhaca seu, thepfhe nunu rei puoe u chathaya, si. Mark thuthe 1 khusokhu 11 nu. Süki sü teigei nu, no a nuo a khrieu, no a neithou zo, isikecü pu vor. Jisue puo kijü hanu lhou vorkecü teiki, puoe Jordan rü nunu dzülu pfülie mu, teigei nu mhapfhe puo vor, idi pu. Mu sünu, no a nuo a khrieu, a neithou, idi kecü pu vorkecü, uko sikecü ngulie. Mhapfhe sü nunu u chathashüyakecü, a mu no isikecü sü, supuo si, sikecü thapie se di uko kieshüyakecü, uko bu silieyakecü, chülie morokesuo sü thapie uko kieshüyakecü ngulie. Mhakechüko 9:6 nu, hanu meho vo te metha, hanu thiedzü Saul-e thenu kedikelie mhodzü, puoe Jihova kepelemiako pechü tuoyakecü, uko pechü penyü tuo di, puoe sorkari kita di kekuo kese kezhamiako bu ki, a zha sü pielie di, Damaska nu Jihova kepelemiako pechü tuo di vo zhükecü teiki. Süteiki sü puo cha la nu tuokecü nu, Kemesa Ruopfü vor di puo kekhalieketa uko sü dze silie. Teigei nu kezie puo tsur di puo vashü. Mu puoe mhapuorei chülie kenjükecü, puo kekuo puorei jü zo, jüta di puo tecü te shie. Mu süki puoe ketso di, no supuo ga idi ketsokecü ki, a no puo pechüyakezhau Jisue, idi Paul rüchükecü uko ngulie. Khusokhu 6 nu sidi puo ki pushükecü, derei no sie di tuo rüna nu lielie, siro a n bu chü morokesuoko se n ki pushütuo sita. Jihovae hanu Saul rüchükecü, no tuo se di rüna nu lieliecie, mu lelie liro süze, n bu kikecü puo chü morosuo si, a sü pie se di n pethashütuo, idi puo kieshükecü, mu puoe sidi rüna nu lekelie ki, puo bu chü morokesuoko, süko thapie puo kieshü di, puo Niepuu lie chütuoketa, Niepuue puo kedase pie, kedase ketuo sü, lietho sü, puo bu chü sedekelie, uko sikecü ngulie. Mhaca dieu, puotei kevi kesuo geinu u chathashüya. Korinthiako kerieu thuthe 16 nu, uko hanu siliekecü, Paul-e puo thuo puo dze pushükecü, khusokhu 8 mu 9 ki. Sirei a Pentecost ketsowe Efesa nu batuo, kekreilamonyü kikha kezha kekuo se bu khrüpie a tsüpie baketa la, mu ngumvümia kekra sünu ba, idi pushü. Paul lanu puotei kere puo, puotei kesuo puo bakecü sü, Kemesa Ruopfüe sü si bakecü la, puo bu puotei huoyo puo Efesa nu bata morosuokecü puo pesishü. Kekreilamonyü thechü hanu mia puo pechütuokecü, puo pekawatuokecü, sü dodzü pfü bakecü sü, Paul-e si ba mo shierei Kemesa Ruopfüe puo rüchüshü di, puo bu sü therhiekelie, uko sikecü ngulie. Mu sikecü la, puotei kevi kesuo sü, u bu chüliekevi tei puo kecü, chüliekevi teiu nu Kemesa Ruopfüe u cha khrüyakecü, uko sikecü ngulie. Chülievi, tuo volie, morei tsie thalie, isikecü sü, thapie se di u kieshüyakecü, u chathashüyakecü, Niepuu chatha sü uko sikecü ngulie. Mhatsa pengou nu, Niepuue siedzekesi die nunu rei u chathaya idi pushü. Korinthiako Kerieu thuthe 14, kusoku 29 nu, hanu pushükecü, tsiu, siedzekesiko bu zowe mia kenie kese bu mha pulie, mu kekreiko bu we puotsa lelie, si. Niepuu die süsü se di pesishüyakezha sü, siedzekesimiako bu chütuo di rabeketuo mu chü morosuo di bakecü sü, thapie se di themiako kieshüyakecü, Ketholeshü pushükecü uko hanunu ngulie. Mhakechüko 13:2 hanu. Siro uko Niepuu rüsuo mu mevo keba teiki, Kemesa Ruopfü sie, nieko Barnabas mu Saul kela kripie, a kitsa shülie di, unie bu mhapuo chütuo unie kiekelieu chüliecie, si. Jihovae Barnabas mu Saul puonie la mharhü puo ba. Puonie bu chütuokecü, puonie bu puo lietho nu chütuokecü, puo puo mharhü puo nyikecü la, Kemesa Ruopfüe pethakeliemiako ki pushükecü hau die hau ha. Nieko Barnabas mu Saul puonie kela kripie a kitsa shülie di, unie bu chütuo keba sü chülie morosuo isikecü, uko chathashükecü, siedzekesi dieu nunu uko chathashükecü, uko sikecü ngulie. Mhatsa sorou nu, zie mho geinu rei u chathashüya. Mhakechüko 16 hanu phrü vo te metha hanu nguliekecü, Paul mu Sila unie rüve se di Makedonia nu vokecü rhütuo shie. Puonie sünu vokecü rhütuo, a hauha phrüshütuo. Süsie, Kemesa Ruopfü unie bu Asia nu dieu se pu mvüketa la, unie tuo se Phrygia mu Galatia kijü pethe vo zhü. Sidi unie tuo se Musia mhodzü tsatie vokelie ki, unie Bithunia nu vo nyütuo. Derei Jisu Ruopfü unie bu vo mvüta. Sidi unie Musia therhie se Troi nu keta. Siro theva Paul zie mho geinu mhapuo ngu. Süsü Makedoniamia puo tha di puo tha bi di sie, Makedonia nu vor di hie ngumezhieshücie, sita. Süla Paul zie mho ngu tse metha, Ukepenuopfü hie bu Makedoniamia ki dieliekeviu pie mia petha sünu di hie kiekeshü, kie zhükecü lelie di hie sünu kevo rhütuota, si. Jihovae puo zie mho geinunu rei u chathashüyakecü, u bu chü morokesuo sü thapie se di kieshüyakecü. Paul mu Sila puonie, puonie rüve, puonie dieliekeviu la zo rüve tuokecü teiu nu, puonie bu vo kiu nu mha chü morosuo sikecü sü, Jihovae zie mho thapie se di Paul kieshü di, Paul bu sü geinunu silie di, puonie vo di Makedoniamia rüna nu zapu chükelie uko sikecü ngulie. Mhatsa thenieu nu, zasiko geinu rei u chathaya, si. Uko peteko rei sikecü, thiedzü Jihova nuonuoko, Israelmiako, uko Ijipt nunu takepar ki, ukoe chapuo chapuo chieko nu, Jihova Ruopfüe uko ze tuo di uko chathatuokecü, zasiko geinunu uko pengushü di uko chathatuokecü, uko sikecü ngulie. Tuokepra thuthe 40:38 nu, kekreilamonyü uko rüve pete nu, Israel kinumia peteko mhi ngu nu, Khinhie gei ro Jihova kimhu kerüsuo phruo mho gei ba, mu theva gei ro sünu mi tuo batatayakecü la, si. Khinhie gei kimhu tso sü bu uko chathatuokecü, theva gei liro miu bu uko chathatuokecü, uko bu tuoshü morokesuo, mu balie morokesuo, sü uko chatha vorkecü, zasiko geinunu thapie se di u kieshüyakecü, sikecü ngulie. Capi thuthe 6, hanu phrü vo ze metha, thiedzü Israelmiako, ukoe Jihova nei mo chüwa di, Midianmia die chütuoketa teiki, süteiki Jihovae Gideon kecü puo kedalie di, puo bu Israelmiako sü phralie nu kecü puo ki pushü. Derei Gideon we puo michiete shie, puo a kimhie di Israelmiako sü phralieta idi puta. Derei Jihovae puo ketsekeshü sü, puo mhapuo Jihova ze di, Jihova ki chalakecü sü temetha. Capi thuthe 6 khusoku 37 nu, ae tekuomia bepie sie nu khapie zhütuo, tekuomia gei rübei theziva mu kijü pete gei so bakecü sie, noe pukeshü mhie a jüu pie Israel kelalie tuokecü a silietuo, isi di sükemhie chüta, si. Zasi hako geinunu Jihovae u chathashüyakecü, u bu chülie morokesuo sü thapie se di u kiekeshü, uko sikecü hanu ngulie. Mhatsa thethau, kenou rhe di puo chü di chayakezha, kepelemiako keze puo chü di kenou rhe di chayakezha, sünu Khrista Ruopfüe sünu ba di kenou rhekelieu nunu u chathashüya shie. Mathi thuthe 18, khusokhu 20 nu, kekreilamonyü mia kenie kese a za se vo kehou kengu kezha ra, a süko donu ba zotuo kecü la, si. Jihova Ruopfüe kenou rhekelieu gei balie di, süu geinunu u khruohishüyakecü, u bu chü morokesuoko thapie se di u kieshüyakecü, uko sikecü ngulie. Tsiedo uko dietsau, siedzekesi ketidzüko gei nie ki rheiliecie. Sükoe tekuo pfhenei se di nieko ki vorzhie. Derei uko nu tsa we mia tekecü socie kro puo zo, si. Siedzekesi ketidzü hakoha therhielieketuo la, Ketholeshü u ki puyakecü sü, uko süu geinunu kuoliekevi ngulie. 2 Timothi thuthe 3 khusokhu 5, 6 haki nguliekecü, sükoe ketho kele mevi va, si. Derei ketho uko gei tuo mo, si. Mu sikecü la khusokhu 6 nu pu lakecü, sikecümia rei therhie taliecie, idi pu. 1 Johan thuthe 4 khusokhu 1 nu, kekhrieko, nieko ruopfü kehoupuorei peleta monyü, ruopfü süko Ukepenuopfü kinu vor mo mo si kecü rie menuolie. Kekreilamonyü siedzekesi ketidzü kekra par kijü tuoketa la, si. Ruopfü kehoupuorei peleta monyü, isi. Ketho mo mo si, sikecü sü, keda morosuokecü thapie se di uko kieshü. Thie, themia kekra rei, thechü ki, u ngo mhatho kekra chü bale. Niepuue vie u pesishü di, nha daru rei pfhülie di, themia chükeshürholie bale, themia la puo tuokecü ngulie bale, idi tahuo zhükecü sürei nyi phi. U khruohilieketuo, shürholieketuo, kehoupuorei mengu mu sü senyü. Derei Jihova Ruopfü pesiyakezha sü, sü Jihova kinu vor mo mo ga, isikecü süyo keda tuolie mo liro, uko hanu kemichie bakecü, uko sikecü ngulie. Mu sikecü la, Pulakeshü zho 18:20 nu pushükecü. Derei a puo nu kesü kemo, a za nunu die pukecü siedzekesiu, morei terhuo kekrei za nunu die pukecü siedzekesiu bu we sia zotuo, idi pushü. Liro hau nu, uko bu kedamorokesuo sü we kikecü puo la ga? Mhatsa kerieu, Jihova thuo ketsekeshü, Jihova thuo pethokeshü, chünukeshü, puo nu keshü kro puo nyi mu ha. Derei mhatsa kenieu la te metha, a puo nu sü kemo a za nunu siedzekesi die kepu, isi. Süwe themia puo puo thuo, Niepuu Ruopfü we sidi a pesiya le, Niepuu Ruopfü we silie nuya le, idi nu do nunu rei lievi, morei ketidzü nunu rei lievi, idi pukecü sü. Süsie mhatsa kekreiu la te metha, terhuo kekrei za nunu pukecü siedzekesiu, isi. Mu sikecü la, thie hauha, uko kepelemia yakezhako, thie kedamorosuokecü, menuo se di hau kedamorosuokecü, uko sikecü ngulie. Kekreilamonyü Pitor kerieu thuthe 5 khusükhu 8 nu pukecü, nie nu dzü balie, mu rhorhei pfü balie. Nieko ngumvü do, Satan nieko kehoupuorei tetsüliekeviu tetsülietuo di, losha keruo tuoi ruo rhei di, pfhükho pfhüke tuoya zo, isi. Kehoupuorei tetsüliekeviu isite. Menuo mo liro, rhorhei pfü ba mo liro, puotei kere hau na, uko kemichie nu bakecü, sikecü la Ketholeshü uko tarhoyakezha sü, u bu rhorhei pfü di balie nukecü, uko ki pushü. Mu chüliekevi sü kekuo khapie se di uko tsüshü. Korinthiako kerieu thuthe 10, khusükhu 12 nu uko ki pukecü, nieko bu hieliekelho se vor nieko kedo mo zolio. Siro Ukepenuopfü sü kedietho zo, mu puo nieko bu hieliekeviko kezie bu nieko kedolie lho. Sikecü monyü kedokecü kevor ki, nieko bu hielieketuo la, kekuo rei khashü nieko tsütuo, idi Ketholeshü uko ki pushüwe. Die hauha uko la phrashüwe, u puo kepelemiako la phrakeshü die puo we. Mu sikecü la thie, kekhrie kepelemiako, uko Satan we doni chü di, u tetsülietuo, u pekawatuo, u bie pesuowatuo ya zo shierei, uko Jihova die hau bu uko peteko khrieshü di, Niepuu we uko chathakeshü sü medzilie di, sügei nunu kuokelie, chüphrelie hu thienyü, keze di kecha puo thushütuo. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Kerheiro pete sekeba mu mha pete pethe pelhoukeshü kekhrietho Niepuu Jisu, n pezie we, teisozha kevi, bavüdo kevi, puo mha kere hau la hieko kethezie pie n tsüya. Mu Niepuu Jisu, no n die nu hieko ki puyakecü, hieko bu mha kere ni hieko ki vorkecü ki zo shierei, kuolieketuo no n die phrakeshü, die süko nunu hieko rüchükeshü peteko la Niepuu n pezie we. Tsiedo ha Niepuu Jisu, hieko kerheiro kejo ki thede puo keze di, puotei hau nu n rüsuo ba si, no japie peteko tsü di, hieko bu n dieu gei sikelie kemhie di, Satan we losha keruo tuoi hieko pekawatuo di, hieko pfhükho pfhüke tuo zo shierei, kuokelie, sü khapie se di, n nuonuoko peteko tsüshükelieu chüliecie. Mu dieu bu hieko peteko khrieshü di, hieko bu n dieu geinunu lhou pesükelie thejapie peteko tsüshütacie di, Jisu za se di chashüte we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Jihova tshe, nieko pezie.